جی، السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے جناب؟ ٹھیک ہو؟ میں امید کریناں کہ میرے سارے سڄݨ ٻیلی بالکل ٹھیک ٹھاک تے خوش باش ہوسو۔ دوستو، ایں وقت اساں سرائیکی جھوک ٹی وی دے پروگرام یاراں نال بہاراں۔ اڄ ساݙے نال جیڑھے دوست ہن، سرائیکی دھرتی دے خوبصورت شاعر نالے دوست ہن، نظر فرید بودلہ سائیں۔ انہاں دے نال ڳالھ مہاڑ کرنے ہیں، گپ شپ کرنے ہیں۔ جی نظر فرید بودلہ سائیں، کیا حال ہے جناب؟ اللہ کریم دا کرم، الحمدللہ، شکر۔ ٹھیک ہو، سیٹ ہو؟ الحمدللہ، مالک دا کرم، الحمدللہ۔ سب توں پہلے میں سرائیکی جھوک ٹی وی دا شکریہ ادا کریناں، جنہاں میرے کوں پروگرام یاراں نال بہاراں دے وچ مدعو کیتا اور بڑی خوشی تھیندی پئی ہے جݙاں وی کوئی سرائیکی بھرا ملدے، ڳالھ مہاڑ تھیندی ہے، گپ شپ دا سلسلہ شروع تھیندے یا کوئی پروگرام دے حوالے نال ڈسکشن تھیندی ہے تاں ٻہوں خوشی تھیندی ہے اور میرے کوں وی ٻہوں خوشی تھئی ہے جناب ہوراں کوں۔ سوہݨا سائیں، ٻہوں کافی عرصے توں دل ہئی سائیں ہوݨی نال ٻہہ کے گپ شپ کروں، تہاݙی محبت، تہاݙا پیار، تہاݙا خلوص کہ تساں اپݨا قیمتی وقت چوں ٹائم کڈھ کراہیں ساکوں ٹائم ݙتا۔ بھرا ہیسے، الحمدللہ، جیڑھے موڑ تے وی جتھاں وی ساکوں سݙ مریسو اساں تہاݙے کیتے حاضر ہوسوں اللہ دے حکم نال۔ سوہݨا سائیں، تساں پہلے اساں شروع کرنے ہیں، اپݨے شعری پندھ والے پاسے آنے ہیں، بالکل، کہ تساں کݙاں کولوں شروع کیتا، کیویں شروع کیتا تے ایں فیلڈ وچ تساں کیویں آئے ہو؟ سب توں پہلے رزاق بھائی میں گوش گزار کرینا ونڄاں ناظرین کوں کہ شاعری دا جیڑھا شوق ہئی او بچپن توں ہی ہئی، سکول دور دے وچ ہی جیڑھا تقریری مقابلے ہوندے ہن یا معاملات ایسے ہوندے ہن انہاں وچ بڑھ چڑھ کے حصہ گھندے ہاسے۔ ولا پچھے تقریباً شاکر شجاع آبادی صاحب، احمد خان طارق صاحب، اقبال سوکڑی صاحب ساݙے وسیب دے مہاندرے اور نامور لوگ ہن جنہاں دے کتابچے میرے کوں ملدے ہن، کتاباں ملدیاں ہن تے ول انہاں کوں پڑھݨ دا جنون پیدا تھیا، ول او کتاباں پڑھدیں پڑھدیں ہک ذوق ڈیویلپ تھی ڳیا سوچ دے وچ کہ کاش کہ ایں میں وی کراں۔ تے ول میرے کیتے سب توں وݙا اعزاز اے ہئی کہ شاکر شجاع آبادی صاحب ساݙے وسیب دے عظیم شاعر ہن، ممتاز شاعر ہن، انہاں دی سرپرستی مل ڳئی۔ واہ واہ۔ جیڑھی کہ کم لوگاں کوں نصیب تھیندی ہے، بھئی انہاں دے گھر دے نال ہی میݙا گھر ہئی۔ ول انہاں دی صحبت اختیار کر گھدی، ستویں اٹھویں کلاس وچ جیلے پڑھدے ہاسے تے ماشاءاللہ انہاں بڑی محنت کیتی، انہاں دی پراپر شاگردی حاصل کیتی۔ اوں توں بعد انہاں دی محنت دا بدولت اڄ دوستاں نال محبت دا جیڑھا سلسلہ ہے او جاری۔ اے تقریباً کیڑھے سن دی ڳالھ ہے تساں جیڑھا؟ اے 2009 دی ڳالھ ہے، 9، 8 دے وچ پراپر میں مطلب کہ ترٹے پھرٹے الفاظ لکھݨے سٹارٹ کیتے۔ 2009 وچ شاکر صاحب دی شاگردی ہے تساں؟ 9 وچ پراپر استاد صاحب ہوراں دے اڳے مٹھائی رکھی اور شاگردی حاصل کیتی انہاں دی۔ اچھا، 9 کولوں گھن کراہیں تے ہݨ 20 تک اے جیڑھا تساں پندھ کیتے، جی جی۔ اے کتنا ہک مشکلات دے نال کیویں کیویں تہاکوں ایں دور چوں گزرݨا پئے؟ سر، کوئی وی فنکار ہے، کوئی وی شاعر ہے، اوں کوں سکرین تے آوݨ واسطے وقت درکار ہوندے اور او مشکلات دا شکار وی ضرور تھیندے۔ مختلف نوعیت دی ہر کہیں دی آپو اپݨے مسائل ہوندن۔ میرے واسطے سب توں وݙا جیڑھا مسائل کریئیٹ تھئے او خاندانی پرابلم ہئی، خاندانی مسئلہ ہئی کہ اساں پیر پرست گھراݨے دے لوگ ہاسے، بودلہ فیملی نال میرا تعلق ہے، او پیراں والا جیڑھا نسل در پیراں مریداں والا سلسلہ چلدا آندا ہے۔ ول جیلے میں سٹارٹ کیتی تاں او خاندان دے لوگاں ڈھیر سارا پریشر ݙتا، حتیٰ کہ یعنی والدین تہاݙے خاندان دے وچ پہلے کوئی شاعر وغیرہ کوئی نہ ہئی؟ میرے توں پہلے کوئی وی شاعر کائنی فیلڈ وچ پیدا تھیا۔ ول او بڑا نامناسب جیہا سمجھݨ کہ کیڑھی عجیب جی فیلڈ تیں جوائن کر گھدی ہے، توں اپݨے خاندان دا ناں ݙیکھ، یہ تے وہ فلاں ہے فلاں ہے، مطلب ناں ٻݙیسیں توں خاندان دا، جیویں ہک روایت اپݨے خانداناں اچ ہوندی ہے۔ بٹ اللہ پاک دا شکر اے تھیا کہ شاکر شجاع آبادی صاحب نے ہر جاہ تے حوصلہ ݙتا۔ انہاں آکھیا کہ بیٹا تساں اپݨا کم جاری رکھو۔ ہک ݙیہاڑ او آسی کہ ایہے خاندان دے لوگ، ایہے حلقہ احباب دے لوگ تہاݙے تے خوش تھیسن اور فخر محسوس کریسن۔ میرے کوں زیادہ تر خاندانی پرابلم کریئیٹ تھیا چھ ست سال پہلے، اور اوں توں وݙا جیڑھا مسائل ہے کہیں وی فنکار واسطے سکرین تے آوݨ واسطے روزگار دے مسائل ہن، وقت دا ڈھیر سارا مسائل ہے کہ اوں کتنا وقت کڈھ کے کتنا صرف کرنے، ادب کوں ݙیوݨے، اپݨے ناں کوں گھن کے آوݨے، روزگار، گھر بار، حلقہ احباب، دھی پتر، ماں بہن، او سارے معاملات ہن۔ اور شاعر دا جیڑھا اے دور چلدا پئے، او تاں میں آکھاں بے حسی دا دور چلدا پئے۔ ہݨ تاں تہاݙے سامݨے کنڈیشن ہے کہ شاعر دی او قدر کائنی، ویلیو دی او قدر، فنکار دی او ویلیو کوئی نہیں۔ اچھا، ݙیہدے ہیں اکثریت سوشل میڈیا دے اتے کافی سارے صاحب، بلکہ سینئر شاعر، جی، جی، جی۔ جیڑھے سوشل میڈیا تے ہک ٻئے دے خلاف، ہک ٻئے دیاں ڳالھیں، ایں محسوس نہیں تھا، پتہ نہیں لڳدا یار کہ اے ادب دے وچ ہن، کیا ہے کیا نہیں، ہک ٻئے دے ادب دے وچ بے ادبی دا عنصر ہی آکھ سکدے ہیں کیونکہ سوشل میڈیا تے فرض کرو کہ میں کہیں کوں برداشت نہیں کریندا پیا، او میرا اندر برداشت نہیں کریندا پیا ہوندا، اوندی ترقی ݙیکھ کے میں برداشت نہیں کریندا پیا ہوندا کہ یار میرے توں شاید اڳاں نہ نکل ونڄے۔ حالانکہ ہووݨا تاں ایہ چاہیدا کہ جیلس پن، جی جی، ہووݨا چاہیدا، لیکن ایہ ہووݨا چاہیدا کہ یار ایہ نظر فرید بودلہ اتنا ہے، میں اتنا ہے کہ محنت کراں، میں ایں توں ودھاں۔ یعنی ایہ نہ ہووے یار ایہ اتنا کیوں ہے؟ اتنا کیوں ہے؟ کہ اوندا سٹیپ چا گھنے کہ بندہ کہ یار ایکوں اتھاں بریک کرݨ واسطے، بریک کرݨ واسطے یار، اتھے رکݨا چاہیدا، ایکوں نئیں ودھݨا چاہیدا۔ یعنی کہ آپݨے پندھ کوں ودھاوݨ دی بجائے اوندے پندھ کوں روکݨ دی کوشش کرݨا۔ محاذ کھڑا کر ݙتا ویندا ہے مختلف کنڈیشن دے وچ۔ اور رزاق بھائی، بیرون ممالک دے جتنے وی ادبی حلقے ہن یا حلقہ احباب دے لوگ ہن، انہاں کوں سٹڈی کیتے، پڑھیے انہاں کوں، انہاں ہک ٻئے کوں سپورٹ کیتی ہے۔ سپورٹ کیتی ہے، بالکل۔ تساں برطانیہ دے گھنو، تساں انڈیا دے گھنو، انڈیا سب توں وݙا اوہ ہے کہ جیں ادب کوں پروموٹ کرݨ واسطے نا ہک ٻئے کوں سپورٹ کیتے۔ زبردست۔ اگر مطلب کہ ہک شاعر، چار شاعر ہک وستی دے ہن نا، تاں انہاں آکھیے یار میں تیکوں سپورٹ کرنا، توں میکوں سپورٹ کر۔ او چاراں اچ ݙو دا ناں تاں نکل ڳیا نا۔ اچھا، ڳالھ ملک لیول تے آئی ہے تاں اچھا، ساݙے ملک دے وچ ساݙے کوئی تاں کوئی سرکار، کوئی انتظامیہ، حکومت ساݙے شاعریں دی کوئی سپورٹ نئیں کرے، حالانکہ ادارے وی انہیں بݨائے، سرائیکی ادبی بورڈ بݨائے، اکادمی ادبیات بݨائے، لیکن ایندے باوجود وی ول کوئی سپورٹ نئیں کریندے پئے۔ ڈھیر سارے رائٹر فورم ہن جہڑے حکومت دی طرفوں مطلب کہ رجسٹرڈ ہن، جنہاں کوں حکومت فنڈنگ کریندی ہے کہ تساں فنکاراں واسطے کم کرو، تساں شعراء واسطے کم کرو، اداکاراں ایکٹراں واسطے کم کرو۔ او بس اوہی ہے کہ او نظام خرد برد تھیندے۔ اڄ توں تقریباً کوئی 4، 5 سال پہلے ملتان رمادا ہوٹل اچ میٹنگ ہئی۔ ضیاء شاہد، چیف ایڈیٹر خبریں گروپ، انہاں سرپرستی کیتی، سارے سیاستدان تقریباً موجود ہن، حکمران دے بڑے بڑے لیول دے لوگ۔ اتھے ضیاء شاہد نے اناؤنس کیتی ڳالھ، انہاں آکھی کہ تساں شعراء کوں پتہ ہی کوئی نی، فنکاراں کوں پتہ ہی کوئی نی کہ حکومت دے خزانے چوں ادب، شعراء واسطے، فنکاراں واسطے کتنا پیسہ نکلدے۔ پیسہ ہے تے کتھاں خرچ تھیندا پئے؟ کتھاں خرچ تھیندا پئے؟ اوں اوں ویلے ݙسیا ہئی کہ 6 ارب روپیہ تہاݙا بجٹ رکھیا ویندے۔ صحیح۔ شعراء دی کفالت واسطے، فنکاراں دی کفالت واسطے کہ کوئی بیمار تھی ڳئے یا کوئی اوندے نال کوئی حادثہ تھی ڳئے تاں اس مد اچ تساں ݙیسو، لیکن او مستحق جہڑے لوگ ہن انہاں تک پہنچدا ہی نئیں۔ نظر بھائی ایہ تاں ایہ کہ ساکوں آپݨی انتظامیہ دا وی کوئی پتہ نئیں ہوندا ہݨ، ساکوں اتنا پتہ کائنی ہوندا ساݙے ضلعے دے وچ، بلکہ ضلعے آلی ڳالھ تحصیل دے وچ بھئی ساݙا ثقافتی فنڈ آندے، اے سی کولوں فنڈ آندن، ضلع لیول تے ڈی سی کولوں فنڈ آندن، ساکوں تاں کوئی پتہ ہی کائنی ہوندا او فنڈ کیویں آندن، کݙوں آندن، کݙے ویندن۔ جی جی بالکل ایویں۔ او میں تہاکوں وضاحت کریندا ونڄاں کہ تعلقات عامہ دا، ڈسٹرکٹ تعلقات عامہ دا ہر ڈسٹرکٹ دے وچ آفس موجود ہے۔ او صرف اور صرف تعلقات عامہ دا جہڑا آفس ہے او شعراء اور فنکاراں اور صحافیاں واسطے ہوندے، جہڑے انہاں دے مسائل کوں ݙیکھ کے حکومت تک پہنچیندے۔ او ہر ڈسٹرکٹ موجود ہے لیکن اویئرنس کوئی نئیں لوگاں اچ، شعراء اچ، فنکاراں اچ اویئرنس نئیں ݙتی ڳئی کہ ایہ ادارہ موجود ہے، اتھاں آؤ، آپݨیاں شکایتاں ݙیو، آپݨے معاملات ݙیو۔ جہڑلے اویئرنس ہی کوئی نہ ہوسی لوگاں کوں پتہ ہی کوئی نہ ہوسی۔ پروگرام تھیندن نظر بھائی انتظامیہ لیول دے، ہݨ میں تاں یعنی کہ میں آپݨی تحصیل دی ڳالھ کریساں کہ ساݙی تحصیل کوٹ ادو اچ پروگرام تھیندن، ساکوں پتہ لڳدے سوشل میڈیا تے یار پروگرام تھئے۔ ہاں جی۔ او یار پروگرام تھئے، کتھوں کتھوں دے لوک ہن تے کیکوں کیکوں انتظامیہ نے، یار کوئی ڈیرہ اسماعیل خان ہئی تے کوئی ڈیرہ غازی خان ہئی۔ بالکل۔ یار کمال دی ڳالھ ہے، ایہ حق تاں ہئی کوٹ ادو آلیاں دا۔ کوٹ ادو آلیاں دا، تحصیل کوٹ ادو آلیاں دا، بھئی انتظامیہ لیول تے انتظامیہ کوں سمجھݨا چاہیدا ہے، لیکن انتظامیہ کوئی پتہ کائنی۔ آپݨے یعنی کہ اوندا جیویں اے سی صاحب دا تعلق ہے، او آپݨے تعلق دے اتے جتھاں تعلق دی بنا تے۔ او ڳالھ ایویں ہے کہ سرکار کہ ہر حکومت دے وچ نا درباری لوگاں دا راج رہ ڳئے۔ درباری لوگ ہن، مطلب ملتان دے جہڑی حکومتی انتظامی امور دے جہڑے ایونٹ تھیندے ہن، انہاں دے وچ جہڑے سرکردہ لوگ کھڑے نا، کمشنر صاحب دے یا ڈی سی صاحب دے، انہاں دے نال جہڑے لوگ، او درباری لوگ تقریباً او حکومتاں چاہندے پئن۔ انہاں منظور نظر افراد کوں نوازݨے۔ ہݨ ملتان آرٹس کونسل اچ اگر پروگرام ملتان ڈسٹرکٹ دا تھیندا پئے تاں اساں ݙٹھے ڈیرہ غازی خان دے لوگ اتھے موجود ہن، ڈیرہ اسماعیل خان دے موجود ہن، لاہور توں لوگ منگویندے ہن اتھے۔ او کریندن۔ کیا ملتان دے جہڑے لوگ موجود ہن، ملتان ڈسٹرکٹ دے ناں تے پروگرام کر کے ملتان دے ہی فنکاراں تے شعراء کوں محروم رکھیا ڳیا؟ محروم رکھیا ڳیا۔ ایہو المیہ مظفر ڳڑھ چ پایا ویندے، بالکل، ایہو المیہ ڈیرہ غازی خان چ۔ ایہو ہی ٹوٹل سسٹم چلدا پئے۔ منظور نظر افراد کوں نوازا ویندا پئے اور او لوگ ہن کہ جہڑے درباری شعراء جہڑے انہاں نے رکھے ہوندے ہن نا حکومتاں نے، ایہ ڳالھ لڳی تاں ٻئے پاسے ویسی، لیکن ڳالھ ایندی بنیادی پس منظر ایہو اے۔ ایہ تاں نظر بھائی، ایہ حقیقت ہے۔ حقیقت ہے۔ اچھا، ݙوجھی ڳالھ ایہ کہ ایہ ہے انتظامیہ دے سارے حالات۔ جی جی۔ ہݨ اساں نے سرائیکی ادبی بورڈ دے، جی جی، میں کافی ساریاں کتاباں ݙٹھیاں جہڑیاں سرائیکی ادبی بورڈ نے چھاپیاں۔ بالکل ایویں۔ اور جہڑے کتاباں ݙٹھن میں محسوس ہے یار، ایہ انہیں دا کتاباں دا یعنی کہ سرائیکی ادبی بورڈ چ بݨا پئے، جہڑے ساݙے شعراء کرام، سینئر شعراء کرام شودے ایں جہان توں گزر ڳئے، گزر ڳئے، بالکل۔ یا جہڑے موجود ہن جنہیں کولوں کتاباں چھپاوݨ دی توفیق کائنی، توفیق کوئی نئیں، بالکل ایویں۔ اوندے کیتے تاں ادبی بورڈ کیوں نئیں؟ بالکل ایویں، ظاہری ڳالھ ہے، بالکل۔ اچھا، اڳلی ڳالھ ہے اکادمی ادبیات دی۔ ہاں جی۔ اکادمی ادبیات انہیں کوں ایوارڈ وی ملدے پئین، پیسے وی ملدے پئین، بالکل۔ جنہیں دا اڳوں سفارش یا تعلق ہے۔ تعلق ہے، بالکل۔ جنہیں تعلق ہے نئیں، اوندے وچ اکادمی ادبیات دی کوئی حق نئیں۔ واسطے اکادمی ادبیات ادارہ ہے ہی کوئی نہ۔ صحیح۔ ایہ حقیقت ہے، اور ایہو ہی تہاکوں جیویں ݙس ڳیا ناں میں پہلے کہ المیہ ہے، ایہ المیہ فنکاراں نال وی ہے، شعراء نال وی ہے۔ اور جتنا ہک ناانصافی تقریباً سرائیکی ادب نال تھیندی پئی ہے، سرائیکی دے فنکاراں نال تھیندی پئی ہے، تساں اساں سوچ نئیں سڳدے۔ اپر پنجاب مطلب کہ ایں ٹائم بھرپور نوازا ویندا پئے۔ انہاں دا اگر فرض کرو ہک فنکار ہے ناں جیڑا، او اگر بیمار ہی تھی ڳیا ناں، تاں چار فنکاراں نال رل کے ناں اوندے، اوندی درخواست لکھݨی ہے، پہنچ ویندے۔ پہنچ ویندے، صحیح۔ ساݙی کجھ آپݨی وی اتھے آپݨے آپ نال ناانصافی اے ہے کہ اساں جیڑے لوگ ہیں ہک ٻئے کوں سپورٹ نئیں کریندے۔ کوئی ڳالھ ہے نظر بھائی، ہݨ اساں ڳالھ کروں انتظامیہ دی، انتظامیہ تے اساں ݙوہ ݙیندے ٻیٹھے ہیں۔ بالکل ایویں۔ لیکن ساݙے آپݨے وی کوئی مسائل ہن ناں، اساں وی ہک ٻئے دے لتاں چھکݨ دے، ہک ٻئے دے خلاف، ہک ٻئے دے، انتظامیہ کیا کریسی؟ جی جی۔ اور دوست ہک ݙسیندا پیا اے، کجھ ݙینہوارا پہلے فنڈ آیا ہے ساݙے ڈسٹرکٹ مظفر ڳڑھ دے وچ، میرے خیال تقریباً 16 لکھ ہے یا 18 لکھ ہے۔ تاں او ڈی سی صاحب نے سݙیا کجھ شعراء کرام کوں، یار ایں فنڈ دا کیا کرݨا ہے؟ صحیح۔ تقسیم کرو۔ تاں انہیں تقسیم کیتا کہ ناں کہ یار جنہیں چار چار کتاباں ہن انہیں کوں فنڈ ݙیو۔ ٹھیک ہے۔ جنہیں آکھیا نئیں، جیندی ہک کتاب ہے انہیں کوں فنڈ ݙیو۔ نئیں، جنہیں کتاباں کائنی انہیں کوں، یعنی کہ آکھݨ دا مقصد ہے کہ او آپس وچ ڈی سی صاحب دے سامݨے لڑ ڳئے۔ بالکل ایویں۔ اوندا رزلٹ کیا نکلیا؟ او ڈی سی صاحب نے واپس بھیڄ ݙتا ہے۔ ہاں شاکر، ایہو ہی تاں بس محرومی ہے۔ او کوئی وی نہ گھنے۔ اگر آپ بہت ایفیکٹیو ہونا، فنڈ تقسیم کرݨا سوہݨا نہ کر ݙیو، بھلے 10 ہزار آوے ہا۔ جی جی، بالکل ایویں۔ او تقسیم کر کے ناں۔ ہک پراپر پالیسی ترتیب ݙے کے چلدے ناں۔ چلدے۔ تاں او تقسیم تھی وی ون٘ڄا۔ ایویں ہی ملتان دے وچ وی کئی بار ایویں تھئے۔ ہنگامہ آرائی تھی ون٘ڄݨی، اتفاق نہ تھی ون٘ڄݨا نظریات تے، میٹنگاں بے شمار آرٹس کونسل اچ تھئین، اکادمی ادبیات ملتان دا جیڑا آفس ہے، اوندے وچ وی ڈھیر ساریاں ایویں تھئین معاملات تے او ایویں خرد برد تھیا۔ المیہ اے نظر بھئی کہ اگر نظر فرید بودلہ اڳے کھڑے، جی جی، او کوشش کرݨی ہے یار، اے رزاق زید اینکوں پچھاں دفع مارو۔ جی جی، بالکل ایویں۔ اینکوں اڳے نئیں، ایں تے تک معلومات ہی نہ آوݨ ݙیو۔ معلومات ہی نئیں آوݨ ݙیو۔ اگر آندے پئے تے یار اینکوں سائیڈ تے کرو، اے کسے کھاتے دا نئیں۔ اویئرنس نہ ݙیوݨی، مطلب کہ سپورٹ نہ کرݨی، حالانکہ ساکوں سپورٹ کرݨی چاہیدی ہے۔ ادارے پاکستان ساݙے کیتے بݨائے ڳئے ہن۔ اور سب توں وݙی ڳالھ اے ہے کہ کجھ اداریاں نے پالیسیاں وی غلط رکھیاں۔ جیڑے منظور نظر لوگ کھڑے ہوندے ناں درباری، جیویں میں ذکر کر ڳیا، اے اڳاں مشاورت اے ݙیندے ناں انہاں کوں کہ ایں کرݨا چاہیدے۔ ہݨ ہک پالیسی چلدی پئی ہے، اکادمی ادبیات دا جیڑا ماہانہ فنڈ ہے اوں شاعر کوں ملسی، جیڑا 40 سال جیندی عمر ہوسی، صاحب کتاب ہوسی۔ ہݨ کیا جیڑا 40 سال دا جیڑا بندہ کائنی، او ناں وی بݨائی کھڑے، او شاعر کوئی نئیں؟ ناں ہی بݨائی کھڑے، کتاباں ہی چھپائی کھڑے۔ او ہݨ انتظار ہے، 40 سال دی انتظار ہے۔ 40 سال دی۔ ہو سڳدے 40 سال تک ون٘ڄے یا نہ ون٘ڄے۔ ون٘ڄے ہی نہ ون٘ڄے۔ اے جیڑے تہاکوں سمجھے، جیڑے تلے آلے جیڑی کابینہ ہوندی ہے ناں، اے آفیسر لیول دی کابینہ کوں اے مطمئن کریندی ہے۔ انہاں کوں مشاورت ݙیندی ہے کہ سارے اے ایویں کریسو تاں کوئی آپݨا ہی مطلب کہ اٹا دالا تھیسی، جیویں سرائیکی اچ آہدے۔ ایویں ڳالھ ہے نظر بھئی۔ اچھا، تساں کتاب وی چھپوائی ہے کوئی آپݨی؟ جی بس، او ہک کتاب چھوٹی جئی چھپائی ہاسے، شاکر شجاع آبادی صاحب دا کجھ کلام ہے اوندے وچ، کجھ میرا کلام ہے۔ تے او مشترکہ کتاب چھپائی ہاسے، حیاتی ظرف منگدی ہے۔ جی جی، او میرے خیال 72 پیج دی کتاب ہے۔ اوں توں بعد ہݨ او کلام ترتیب ݙتا ہوئے، انشاءاللہ کوشش ہے چاہے کہ جلد والی کتاب کوئی مارکیٹ وچ آوے۔ تے ولوں حکومت دی پالیسی دے مطابق 40 سال دا انتظار کریندے۔ بس 40 سال دا انتظار کریندے کریں۔ اچھا سوہݨا سئیں، تساں پہلی پہلی صنف کیا لکھی؟ میں سب توں پہلے غزل لکھی ہے۔ اور ایں وقت کتنا ایک صنفاں لکھ چکے ہو تساں؟ میں غزل تے طبع آزمائی کیتی ہے، ݙوہڑے تے طبع آزمائی کیتی ہے، مسدس تے کیتی ہے۔ مطلب کہ قطعہ وی لکھے۔ مطلب کہ جیڑھی صنف نے میکوں چس ݙتی ہے لکھݨ لڳیاں، او غزل ہے۔ کیوں جو غزل میں اقبال سوکڑی صاحب دی غزل بڑی میری فیورٹ رہ ڳئی ہے، میں بڑی پڑھدا ہاں بڑے شوق نال۔ انہاں دی، شاکر شجاع آباد صاحب دیاں غزلاں ہن۔ تاں میں پہلی غزل دے کجھ چند اشعار ہن جیڑھی میں پہلی غزل لکھی ہے کہ ایہے حالات نت جے رہے فکر ساکوں مکا ویسی۔ ایہے حالات نت جے رہے فکر ساکوں مکا ویسی، ایندے تیور جے نہ بدلے جھوکاں کر تباہ ویسی۔ واہ واہ واہ۔ تھیوے مغرب آکھے امڑی مٹوری خالی ݙیکھ تے۔ تھیوے مغرب آکھے امڑی مٹوری خالی ݙیکھ تے، میݙے سائیاں بلا بکھ دی میݙے ٻالاں کوں کھا ویسی۔ واہ واہ۔ ٻالاں دے پیٹ دی خاطر میں آخر کجھ تاں کرݨا ہے۔ یا کہیں دا سر لہا ݙیساں یا کوئی میݙا لہا ویسی۔ مسیتاں دو کراں جے رخ انہاں کوں وی تاں جندرے ہن۔ مسیتاں دو کراں جے رخ انہاں کوں وی تاں جندرے ہن، جے درباراں دو ویندی ہاں تاں بمب ساکوں اݙا ویسی۔ کݙاہیں سائیں دا کرم تھیسی نذر دل توں نہ چھوٹا کر۔ کݙاہیں سائیں دا کرم تھیسی نذر دل توں نہ چھوٹا کر، جیندی ڳول اچ ودا ہیں توں او آپے تیں دو آ ویسی۔ ایہے حالات نت جے رہے فکر ساکوں مکا ویسی۔ اچھا نذر سائیں، اڄ کل جیڑھے مختلف تنظیماں ہن، جی جی، ادبی تنظیماں، ادبی تنظیماں، مختلف ٹولے ہن، اے دھڑے بندی ہے۔ پہلے نا پروگرام تھیندے ہن، اوں پروگرام دے وچ یا مشاعرہ تھی ویا، بیٹھک تھی ویا، اوندے وچ مختلف شہراں توں یعنی کہ شاعر سݙے ویندے ہن۔ اچھا ہݨ اے انداز ݙیندے ٻیٹھے ہیں کہ صرف اپݨے لابی سسٹم ہے، گروپ ہے۔ اگر میں پروگرام کرائے تاں میں نال جیڑھے لڳدے ہن، میرا جیڑھا گروپ ہے اوں کوں سݙے، نذر فرید کرائے تاں انہیں کوں سݙے۔ تے اے چیز ہووݨی تاں نی چاہیدی۔ اے چیز بالکل نی ہووݨی چاہیدی۔ اڄ توں تساں 20، 25 سال پہلے پچھاں چلے ونڄو نا تاں تنقیدی اجلاس ہوندے ہن۔ اساں مطالعہ کیتے، ہسٹری پڑھی ہے سرائیکی ادب دی، تنقیدی اجلاس اے ہوندے ہن کہ کوئی وی پروگرام، ایونٹ منعقد کرݨا ہوندا ہئی نا تاں ترے چار اضلاع توں شعراء دی ہک بیٹھک کرݨی ہے۔ اوندے اچ رائے گھدی ویندی ہئی کہ سر اتھے اینکوں سوہݨا توں سوہݨا بݨاوݨ واسطے کیا کیتا ونڄ سڳدے، یا نوجوان لوگاں کوں پروموٹ کرݨ واسطے کیا کوئی آئیڈیا ہے۔ ساریاں توں گھدا ویندا ہا۔ ٹھیک ہے، او ریت ختم تھی چکی۔ ہوں ریت کوں اساں، میں وی اوندے اچ شامل ہاں، اساں ڄاݨ کے اونکوں ختم کر ݙتے صرف اور صرف اپݨی ذاتی شہرت واسطے۔ اپݨے جیڑھے ذات دے جیڑھے حلقہ احباب دے لوگ ہوسن نا، انہاں گروپ بندی اور لابی تیار کر کے انہاں ایہو ݙسے کہ صرف اپݨا سوچݨے، کہیں ٻئے دا نی سوچݨا۔ صرف اپݨے گروپ دے علاوہ ٻئے بندے کوں برداشت ہی نی کریندے۔ برداشت نی کریندے۔ حالانکہ ہووݨا اے چاہیدا ہئی کہ خداداد صلاحیت ہے ہر کہیں کول۔ خداداد صلاحیت تساں اگر کہیں نال شیئر کریسو، کہیں دی حوصلہ افزائی کریسو، کہیں کوں اڳاں گھن کے آسو، کہیں دا پندھ آسان کریسو، تہاݙا وی پندھ آسان تھیسی۔ اساں مسائل دا شکار، سرائیکی شعراء تھی ڳئے، فنکار مسائل دا شکار وی ایں سائیڈ تے ہیں کہ اساں کہیں کوں سپورٹ نی کیتی، کہیں ساکوں نی کیتی۔ اگر ساکوں کہیں اچھائی دا پتہ ہے تاں اساں لوگاں کوں ݙسیا نی۔ اکثر اوقات ایں ہوندے کہ جنہاں کوں نی پتہ او ایں شرم توں نی پچھدے کہ یار ہݨ میں ایندے کنیں پچھاں۔ ایندے کولوں پچھاں۔ اے نی ݙیکھݨا کہ سینئر ہے یا جونیئر ہے۔ لیکن اگر او پچھ وی گھدے تے پرلے وی نی ݙسیا۔ نی ݙسیا، نی ݙسیا۔ بالکل صحیح فرمیندے پیو۔ اے بڑا وݙا المیہ ہے، میری گزارش وی ہے جتنے وی سرائیکی ادب دے مہان ایں ٹائم لوگ ٻیٹھن یا جیڑھے وی سرکردہ لوگ ہن، انہاں کوں چاہیدے کہ ہر ضلع اچ جتھاں وی کوئی وی کم کریندا پئے ہک تنقیدی اجلاس ہک مہینے ضرور ہووے۔ اوندے وچ تساں نویں چہرے تاں سامݨے گھن کے آؤ۔ اے وی ہے کہ نذر فرید بھائی، اگر میرے خیال تک جیڑھے دوست پروگرام کریندے کھڑے ہن یا پروگرام کرو، انہیں کوں چاہیدا ہے کہ جیڑھا جتھاں دوست کم کریندا پئے نا، اوں کوں نظر انداز نہ کرے۔ نظر انداز نہ کرے، اوندا حوصلہ یعنی کہ افزائی کرے، او حوصلہ افزائی کرے، بالکل ایویں، بالکل۔ اچھا سوہݨا، اڄ کل جیڑھا سرائیکی صوبے دا ایشو، سرائیکی تنظیمیں دا، میں تنظیماں آہداں، کجھ دوست سرائیکی پارٹیاں وی آہدن کہ فلاں پارٹی، فلاں پارٹی بھئی سرائیکی صوبے دے وچ۔ کیا سرائیکی صوبے دے بارے اے انہیں دا کہ ہر بندے دا اپݨے اپݨے مفاد ہن؟ تساں ایندے بارے کیا نظریہ رکھدے وے؟ میں تاں آہداں کہ ہر پارٹی دا، ہر تنظیم دا اپݨا مفاد ہے، صرف اپݨا منشور ہے، اپݨا، جیویں سرائیکی دے وچ آہدے ہیں کہ ککڑ کچھ اچ پئی ودن۔ ہر بندہ اپݨا ککڑ کچھ اچ پائی ودے۔ بالکل ایویں۔ جیڑھا وی اڳواݨ ہے، یعنی کہ قوم پرست ہے، او صرف اپݨے مفاد تک کھڑے تھیا۔ بالکل ایویں۔ تساں ایندے بارے کیا آکھسو؟ رزاق بھئی، ڳالھ اے ہے کہ ایندے تاں کوئی شک کینی کہ سرائیکی وسیب ہزاراں سالاں توں محروم آندا پئے۔ جو ایندا بجٹ بݨدے، او بجٹ اتھاں اینکوں نئیں ݙتا ویندا۔ محروم ڄاݨ کے حکومتاں نے رکھے ایں ایریے کوں، اے جیڑھے سارے 14، 15 ضلع ہن سرائیکی دے، انہاں 14، 15 اضلاع کوں محروم رکھیا ڳئے۔ ایندے اچ محرومیاں وی ہن، ایندے اچ وی کوئی شک نئیں۔ ہر بندے دی محرومی ہے۔ کسان دی محرومی سݨݨ تے آ ونڄو تاں اوندا ݙکھ وی تقریباً نہ مکسی، ساری رات گزر ویسی۔ وکیل دا ݙکھ سݨ گھنو، اوندا نہ مکسی۔ مزدور دا ݙکھ سݨ گھنو، اوندے وی اپݨے مسائل ہن۔ ہر طبقے دے ݙکھ ہن۔ ہر طبقے دے۔ ایندے تاں کوئی شک کینی کہ اے ساݙا جیڑھا وسیب ہے، اے جیڑھا سرائیکی خطہ ہے، محروم ہے اور انتہائی محروم ہے۔ ایندیاں محرومیاں دا ازالہ تھیوݨا چاہیدے اور ایندیاں محرومیاں دا ازالہ تاں ہی تھی سڳدے جݙاں اے الگ صوبہ ہوسی۔ تساں ݙیکھو، خیبر پختونخوا سرحد ہئی ناں اوندا، پہلے اوندا ناں سرحد ہئی۔ اتھوں دی پختون کمیونٹی ہے جیڑھی، انہاں الحاق کیتے، انہاں اتحاد کیتے، اتحاد کر کے انہاں بل پاس کرا گھدے کہ ساݙا صوبہ، ساݙی آبادی دی اکثریت ہووݨ دی بنیاد تے اینکوں خیبر پختونخوا بݨایا ونڄے۔ انہاں سٹرگل کیتی، تحریک چلائی، لیکن انہاں جیڑھی تحریک چلائی ہئی، 10 بندے ہن یا 15 اڳواݨ ہن، انہاں ہک تحریک چلائی ہئی۔ او 10 اڳواݨاں دی 10 پارٹیاں کوئے نہ ہن۔ 10 پارٹیاں کوئے نہ ہن، بالکل۔ اور کامیاب وی تھئن۔ کامیاب تھئن۔ انہاں بل پاس کرا گھدے، ہݨ خیبر پختونخوا ہے انہاں دا صوبہ، مطلب اے الگ صوبہ ہی ڳݨیا ویندے۔ بلوچستان ہے، بلوچاں دی بنیاد دی، لسانی زبان دی بنیاد تے بلوچستان ہے۔ سندھ وی ہے، سرائیکی صوبہ سرائیکستان ہووݨا چاہیدے، صوبہ وی الگ ضرورت ہے۔ اتھاں سیکریٹریٹ وی ہووے، اتھاں الگ بجٹ، جتنا ݙوجھے صوبیاں اچ لڳدے، اتنا بجٹ ہی برابر اتھاں لڳے۔ لیکن اے ہے کہ میں سدھی جئی ڳالھ کریساں کہ لوگ کجھ ہوندن فوٹو سیشن دے شوقین، میڈیا اچ انٹر رہݨ دے شوقین وی ہوندن۔ او تساں آکھے نی ہر کوئی اپݨا ککڑ کچھ اچ پائی ودے، یا ایں آکھ سڳدے ہیں کہ چار نمازیاں دی ہر بندے ہک مسیت بݨائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، او اتھاں پڑھیندا پئے، اتھاں پڑھیندا پئے، اتھاں پڑھیندا پئے۔ اے نظریہ تاں ٻہوں زبردست ہے، بیرسٹر تاج لنگاہ ݙتا ہئی اے نظریہ۔ اوں نظریے کوں اگر گھن کے چلن تے ساݙی وسیب دی محرومی دا ازالہ وی تھی سڳدے، لیکن جیڑھا ہݨ موجودہ وقت تے جیڑھیاں پارٹیاں کم کریندیاں پئیاں، انہاں دا کوئی پاورفل نظریہ کوئی نئیں۔ نظر بھئی، او کیویں ایں نظریے تے چلن؟ او پارٹیاں تے ہک ٻئے کوں ݙیندے ہن ڳالھیں گلوچ۔ جی جی، او بندے کڈھدے کھڑے نے ہک ٻئے کوں، کوئی کہیں نال کوئی مخلص کائنی۔ شعراء دا جیویں ڈسکس کر گھدے نا کہ اے اڳاں کیوں ویندا پئے؟ اڳاں کیوں ویندا پئے؟ ہر پارٹی آلا آہدے بھئی کم وی میں کریندا پیاں، ٻیا آہدے کم وی میں کریندا پیاں، اے تاں اے فضول ودے تھیا۔ سر، اے ݙیکھو نا، ڳالھ اے کہ ہک فیملی اچ اگر چار بھرا ہن نا، تاں انہاں چار بھراواں گھر دی کفالت دے بارے نی سوچیا کہ اساں کٹھے رل کے شام کوں ایں گھر دی کفالت پوری کرݨی ہے۔ انہاں اے نی سوچیا، انہاں آکھیا یار پڳ میرے سر تے ہووے، ایندا کریڈٹ میں چاواں۔ کریڈٹ میں چاواں۔ اوں آکھیا پڳ میرے سر تے ہووے، کریڈٹ میں چاواں۔ ایں سسٹم دے وچ نا، اے ہی ساݙے ہݨ تنظیمیں، سرائیکی تنظیمیں دا حالات ہے۔ تنظیماں دا وی حال ہے، ادب دا وی ایہو حال ہے، فنکاراں آرٹسٹ ایسوسی ایشن دا وی ایہو حال ہے۔ ساݙے سرائیکی وسیب دا جیڑھا وی شعبہ چا گھنو، اوندے اچ ایہو حال ہے۔ میرے خیال تک اگر اے ہی تنظیماں، جیویں تساں آہدے پئے وے خیبر پختونخوا، جی جی، اگر اے ہک مٹھ ہو ونڄن ہا تاں اڄ کوئی رزلٹ وی ہووے ہا، ساݙا صوبہ وی بݨ ڳیا ہووے ہا۔ سر، بالکل، گورنر رفیق رجوانہ ہئی، انہاں نال تاج لنگاہ صاحب وی اوں ویلے جیندے ہن، اللہ انہاں کوں جنت اچ جا ݙیوے۔ ڈھیر سارے سرائیکی اڳواݨ وی ہن۔ انہاں آکھی کہ یار ڳالھ اے ہے کہ تہاݙی فائل ہے نا جیڑھی، او دراز اچ پئی ہے۔ تہاݙے سرائیکی صوبے دی، الگ صوبے دی جیڑھی فائل ہے او دراز اچ پئی ہے۔ ہر حکومت دے دراز اچ پئی ہے، جیڑھی وی حکومت آندی ہے او دراز کھول کے او فائل ݙیہدی ہے۔ لیکن جیلے اتھے ݙیہدی ہے کہ پارٹیاں 10 ہن، او ایں چیز دا فائدہ اٹھیندیاں ہن۔ کیونکہ آپس وچ متفق کوئی نی۔ تے ایندے تے سائن کیا کرݨے؟ اوہی ڳالھ ہے۔ ایندے تے سائن کیا کرݨے؟ جیڑھی ݙیہاڑ ہک تھی ڳئے، ہوں ݙیہاڑ اوں فائل تے سائن تھی ویسن۔ لیکن میرے خیال تک تے انہیں ہک تھیوݨا ہی کائنی، جیڑھے انہیں دی سچویشن ہے، حالات ہن انہیں دے۔ سچویشن، حالات تے ایہو ہی ݙسیندن کہ جیویں او آکھے بھئی محروم ودے ہیں، اتنے سالاں توں آندے پئے ہیں، محروم ہی رہوݨے۔ ہر بندے نے اپݨی مدد، اپݨی تحت، اپݨی کفالت کرݨی ہے، اپݨے نظام دے مطابق چلݨے۔ بالکل ایویں ڳالھ ہے۔ ساکوں چاہیدے کہ اساں ہک مٹھ تھیووں، جتنیاں وی سرائیکی تنظیماں ہن، ہک مٹھ تھیون، ہک مٹھ تھی کے ایندا کوئی رزلٹ ݙیون۔ رزلٹ ݙیون۔ رزلٹ ݙے کے جیویں خیبر پختونخوا آلیاں اپݨا ہک ناں الڳ کروا گھدے، ہک اہمیت اپݨی الڳ گھن گھدی انہاں، ہک اپݨی کمیونٹی دی۔ ساݙی سرائیکی وسیب ایندے وچ کوئی شک ہے نہیں کہ چھی کروڑ آبادی ہے۔ صحیح۔ اور جݙاں ساݙے اڳواݨ ہک تھی کے چلسن تاں قوم وی تہاݙے نال چلسی۔ چلسی، پھر چاہیدے بالکل۔ ساکوں کہ کرݨا چاہیدے، ہک تھیوݨا چاہیدے۔ سرکار ہوݨی وی تے کوئی میرے خیال سوشل میڈیا تے کوئی چینل بݨایا ہوئے، جی، جی، بالکل ایویں۔ تے کم کریندے پئے عوامی کیڑھے ناں؟ فکر ٹی وی دے ناں توں ساݙا چینل ہے سرکار، اوندے تے اسلامک ساݙا شعبہ وی ہے، اسلامک تے وی اساں کم کریندے پئے، اسلامک ہسٹری تے کم وی کریندے پئے ہیں۔ صحیح۔ اوں توں علاوہ کلچرل ثقافت تے وی کم کریندے پئے ہیں، نیوز سیگمنٹ وی ہے او ڈیلی دا۔ ماشاءاللہ جتنے وی دوست ہن، انہاں کوں گزارش ہے کہ سرائیکی جھوک ٹی وی، عوامی فکر ٹی وی، اے ساݙے اپݨے چینل ہن، ساݙے اپݨے ادارے ہن، انہاں کوں سبسکرائب وی کریسو، انہاں کوں لائک وی کریسو، اور ساݙیاں اچھی توں اچھی ویڈیو ݙیکھݨ واسطے انہاں ݙو چینلاں کوں اچھا، نظر فرید سئیں، کجھ لیبل جناب ہوݨی تے وی ہے۔ بے شمار لیبل ہے۔ ہاں، جو کافی سارے دوست آہدن کہ اے نظر فرید سئیں اے وی پروگرام کریندن ملتان دے وچ، کیونکہ ایں وقت ملتان دے وچ جتنا ہک تساں پروگرام کریندے، کوئی کائنی کریندا۔ ایویں، بالکل۔ تے لیکن پروگرام ای کریندن کہ اپݨے دوست جیڑھے کلوز ہن، سدھی ڳالھ میں اڳے تہاکوں پہلے انہیں کوں ای سݙیندن، اے وی باقیاں کوں، جبکہ تساں ورکر بندے ہیوے۔ جی، جی، بالکل۔ جبکہ تہاکوں ایویں نہیں کرݨا، چلو، بڑا زمانہ ہی، میں سمجھدا ہاں، تہاکوں ایویں نہیں کرݨا چاہیدا۔ تو ایندے بارے تساں ساݙے انہاں دوستاں کوں کیا، بالکل، سوچ جیڑھا، تساں، میں رزاق بھائی پہلے وی ڳالھ کر ڳیا کہ جنہاں لوکاں منظور نظر لوکاں کوں نوازے نا، انہاں وچ میں خود وی شامل ہاں۔ صحیح۔ او معاملات بالکل تساں ٹھیک سوال کیتے اور زبردست سوال ہے۔ ڳالھ اے ہے کہ میں 2013 توں باقاعدہ پروگرام آرگنائز کرݨ لڳا۔ ملتان دیاں یونیورسٹیاں چ وی پروگرام کروائن، ملتان دے سرکاری اداریاں چ وی پروگرام کروائن۔ میری ہمیشہ ایہو کوشش رہ ڳئی ہے کہ یار، اگر 10 شعراء دا پروگرام ہوندا پیا نا، تاں اوندے وچ ݙو مظفر گڑھ دے ہوون، ݙو لودھراں دے ہوون، ݙو ملتان دے ہوون اور ݙو بہاول پور دے ہوون۔ صحیح۔ اور فرض کرو ݙو کوئی ٻئے شہر توں آ ڳئے، ایں کیتا ونڄے۔ لیکن ڳالھ اے ہے کہ جیڑھے ملتان دی کابینہ دی وچ جیڑھا پروگرام کروائن، او میرا جیڑھا تجربہ ہے، صحیح۔ میرا تجربہ اے ہے کہ ملتان دے وچ کم کریندے پئے تے ملتان دے شعراء کوں پروموٹ کرو۔ پروموٹ کرو۔ مظفر گڑھ چ ہک پروگرام کراؤں تاں مظفر گڑھ دے ہی شعراء ہوون، خانیوال چ ونڄ کراؤں تاں خانیوال دے شعراء ہوون، لیکن او میرا جیڑھا تجربہ رہ ڳیا، او تجربہ فیل تھئے۔ صحیح۔ اوندے وچ ڈھیر سارے شعراء دے جذبات مجروح تھئین، جنہاں چ میرے کئی دوست وی شامل ہن، میرے کئی رفیق سفر وی ہن، انہاں دے وی جذبات مجروح تھئین کہ یار، تساں صرف ملتان وچ پروگرام کریندے ہو، ملتان دے شعراء کوں کریندے ہو۔ لیکن میں پچھلے 2 سال توں الحمدللہ ہݨ او ایکٹیویٹیز ہے نا جیڑھی، اوندی ترتیب چینج کیتی ہے۔ او ترتیب اے ہے کہ مظفر گڑھ توں سݙݨے، ملتان، مطلب ہے کہ ساریاں کوں مل کے چلاوݨے۔ اور ایندے میں ݙو ترے پروگرام کر وی چکیا ہاں۔ ہݨ میں سالانہ پروگرام کرواوݨے مارچ دے وچ۔ ماشاءاللہ۔ انشاءاللہ میرا سالانہ پروگرام ہوندے راجہ رام شجاع آباد شاکر شجاع آبادی صاحب دی سرپرستی وچ ہوندے۔ صحیح۔ تے اوندے چ انشاءاللہ ݙیکھ گھنسو تساں، غلطیاں، گستاخیاں بندے کنے او تاں ہوندے رہندے ویندے نیں آخر، معاملات ہن۔ صحیح۔ لیکن جے کوئی احساس تھی ونڄے، او آہدن وی صبح دا بھلیا شام کوں گھر آ ونڄے تاں اونکوں بھلیا نہیں آہدے۔ صحیح۔ تے میری کوشش ہوسی انشاءاللہ سرائیکی وسیب دے جتنے وی شعراء ہن، ساریاں کوں نال نال گھن کے چلے۔ سرکار ہوݨے رسیدے پئے ہن کہ غزل تساں، جی، جی۔ چلو، ساݙے ناظرین نئیں ہے۔ بالکل۔ تے بند دا تے پیا وے، ݙوہڑے وی لکھتے ہیں کجھ، اگر جی، جی، بالکل، بالکل۔ ݙوہڑے میں سݨوائن، نوی نکھڑ کے نظرے اڄ توݨی، اساں رو رو حال ونڄائی پئے ہیں، ݙکھ چائی پئے ہیں۔ واہ، واہ، واہ۔ نوی نکھڑ کے نظرے اڄ توݨی، اساں رو رو حال ونڄائی پئے ہیں، ݙکھ چائی پئے ہیں۔ تیں ونڄ کے واپس ولݨا ہا، تیݙے ولݨ دی تانگھ لہائی پئے ہیں، ݙکھ چائی پئے ہیں۔ زبردست، زبردست۔ رہیا ہوش نہ ساکوں اپݨا وی، کائنات وی نظر بھلائی پئے ہیں، ݙکھ چائی پئے ہیں۔ تیݙی مونجھ دے گھنگرو ٻدھ پیریں نچ نچ کے پیر پڑائی پئے ہیں، ݙکھ چائی پئے ہیں۔ واہ، واہ۔ جیڑھا ادب تخلیق تھیندا پئے، اینکوں تساں کیڑھی نظر وچ ݙیہدے پئے وے؟ کتنا ہے، کیویں تھیندا پئے؟ سرکار، نوجوان لکھدے پئن، چنڳا لکھدے پئن، سوہݨے شعر لکھدے پئن۔ اور ہر دور دی آپو اپݨی ہک چس رہ ڳئی ہے۔ جیڑھا بزرگیں دا دور جیڑھا ساݙی موجودگی اچ گزرے، احمد خان طارق صاحب دا جیلے اساں تخلیق ݙٹھی ہے، شاکر مہروی صاحب دی تخلیق ݙٹھی ہے، ڈھیر جیڑھے نور محمد سائل صاحب تھی ڳئے، ڈھیر جیڑھے بزرگ ہن جیڑھے لکھدے ہن، جنہاں کوں پڑھݨ دا موقع ملے، اتھاں جیلے آندے ہیں تاں اتھے حقیقت ڳالھ ہے، ہک تجسس پیدا تھیندے کہ یار اے ساݙے اندر اچ ای او ہووݨا چاہیدی، او تخلیق ہووݨی چاہیدی۔ انہاں پیغام ݙتے اور او ثقافت دی محرومی ہووے، او وسیب دی محرومی ہووے، او انسان دی اپݨی مزدور دی محرومی ہووے، تاں ہݨ وی کافی ایسے نوجوان ہن جیڑھا بڑا زبردست تخلیق کریندے پئن۔ کلام ٻہوں اچھا تخلیق تھیندا پئے، لیکن ڳالھ ول اتھائیں آ کھڑدی ہے رزاق بھائی کہ تساں اچھا لکھو تے ول تساں اونکوں پراپر اچھے طریقے نال عوام کوں پیش نہ کر سڳو، ول اوہی تاں ہک مسئلہ ہے نا۔ تہاکوں چاہیدے کہ جیڑھا وی بندہ اچھا لکھدا پئے او اپݨے آپ کوں اڳاں گھن کے آوے، کہیں وی ذریعے نال گھن کے آوے۔ تہاݙے کول ہݨ آسان ذرائع موجود ہن، آسان سوشل میڈیا دا دور ہے اور زبردست تخلیق، جیڑھی غزل پہلے لکھیندی پئی ہے او غزل اڄ وی لکھیندی پئی ہے، لیکن اڄ جدت آ چکی ہے، اڄ جدید انداز اچ لکھیندی پئی ہے۔ پہلے ہوں جیڑھے دور اچ او لکھیندی ہے یا بزرگ لکھدے ہن، ہوں دور اچ ہوں انداز اچ لکھی ویندی ہے۔ اڄ کجھ محرومیاں ڈھیر ودھ ڳئن۔ اڄ لوگاں کوں ایں لڳدے غزل سݨ کے کہ یار اے تاں میرے دل دی ڳالھ ہے۔ دل دی ڳالھ ہے، بالکل ایویں۔ ایسے نوجوان ہن۔ ایویں ڳالھ بالکل ہے۔ جیڑھا بڑے جدت دا ݙوہڑا لکھدے پئن، بڑا جدید ݙوہڑا لکھدے پئن، جدید غزل لکھدے پئن۔ اور ماشاءاللہ میں سمجھداں کہ پہلے کنے اے جیڑھی ہݨ تخلیق تھیندی پئی ہے، اے اچھی تھیندی پئی ہے۔ اور اینکوں اگر اچھے طریقے نال پروموٹ کیتا ونڄ سڳے تاں ول اے کامیاب تخلیقی کو۔ ادب تے کافی تخلیق تھیندی پئی ہے، کتاباں چھپدیاں پئن، کم چنڳا تھیندا پئے۔ تے نثر والے پاسے اتنا کوئی، سرائیکی زبان تے سرائیکی ادب تے ثقافت تے، یعنی کہ سرائیکی زبان دے وچ نثر تے ٻہوں گھٹ کم تھیندا پئے۔ تساں ایندے بارے کیا رائے ݙیسو؟ نثر دی ہک اپݨی چس ہے، نثر ہک اپݨا پیغام ہے۔ غزل دے وچ وی مقصد ہوندے پیغام ݙیوݨ دا، ݙوہڑے دے وچ وی مقصد ہوندے پیغام ݙیوݨ دا، شاعری خود وی ہک پیغام ہے۔ تے ڳالھ اے ہے کہ نثر دا رجحان جیڑھا کم ہو ڳیا نا، او ہݨ ڳالھ اے تھی ڳئی ہے کہ لوگ صنفاں جیلے زیادہ مطلب کہ او تھئین نا، فیمس تھئین، ݙوہڑا بے پناہ مقبولیت حاصل کیتی ہے ݙوہڑے دی صنف نے۔ ہوں توں بعد غزل نے وی بے پناہ مقبولیت حاصل کیتی ہے، نظم دا وی اپݨی جگہ تے ہک وجود کھڑے، مسدس دا وی اپݨی جگہ تے وجود کھڑے۔ نثر دا کم ہو ونڄݨ میں سمجھداں کہ او بیٹھکاں نی تھیندیاں پئیاں۔ جیویں پہلے کر ڳئے نا آپاں ڳالھ کہ بیٹھکاں ہوندیاں ہن، تنقیدی اجلاس ہوندے ہن۔ تنقیدی اجلاس اچ ہک ٻئے دے خیال دا پتہ لڳ ویندا ہئی۔ تہاکوں یاد ہوسی، تہاݙے وی حیاتی چوں گزریا ہوسی، او ݙیندے ہن، لائن ݙیندے ہن، ہک غزل دی لائن ݙے ݙیوݨی تے ہوں تے انہاں ول غزل آپو اپݨے خیال دی لکھݨی۔ او قافیہ ݙے ݙیوݨا یا ہک لائن ݙے ݙیوݨی، اونکوں طرح مصرع، طرح مصرع، طرح مصرع آکھیا ویندا ہئی۔ ہݨ او طرح مصرع ݙیندے ہن لوگ، بزرگ سینئر شعراء ہوندے ہن، تنقیدی اجلاس کیتا، اوندے طرح مصرع ݙتا، اوندے اچ ہر بندے نے آپو اپݨے خیال دی غزل لکھݨی ہوندی ہئی۔ اوندے اچ ہک تاں خیالاں دا پتہ لڳ ویندا ہئی، ݙوجھا لوگاں دے ذہناں دا پتہ لڳ ویندا ہئی کہ ادب کتنا اڳے گھن کے ویندا پئے ساݙے سرائیکی زبان کوں۔ او اجلاس ختم تھی ڳئن، او تنقیدی بیٹھکاں ختم تھی ڳئین، تنقید برائے اصلاح دیاں جیڑھیاں بیٹھکاں تھیندیاں ہن، انہاں دا نہ ہووݨ، تنقیدی اجلاس نہ ہووݨ دی وجہ ہے نثر دا کم تھی ونڄݨ۔ ملتان دا جیڑھا ایں وقت ملتان تے یعنی کہ ادب چلدا پئے، ادب تے کم تھیندا پئے، اینکوں تساں کیڑھی نظر اچ ݙیہدے پئے ہو؟ ملتان میرے خیال اچ کہ جیڑھا ادب تخلیق تھیندا پئے اے ڈھیر اضلاع نالوں سست ہے۔ ملتان اچ او ادب تخلیق نئیں تھیندا پیا جیڑھا ایں ٹائم ڈی جی خان اچ، ہاں، جیڑھا ڈی جی خان اچ تھیندا پئے، جیڑھا مظفر گڑھ اچ تھیندا پئے یا جیڑھا راجن پور اچ تھیندا پئے۔ یا ڈیرہ اسماعیل خان دے شعراء نال وی ملے ہیں، ݙیکھ کے بندہ حیرت اچ گم تھی ویندے کہ یار اے ہے ادب۔ راجن پور چلے ونڄو، اشتر صاحب کوں ݙیکھ گھنو، اشتر صاحب نے بڑی جدت ݙتی ہے۔ ڈھیر سارے ایسے نامور لوگ ہن جیڑھے مظفر گڑھ، ڈی جی خان دے وچ بڑا اچھا مطلب کہ حوالہ پیش کریندے پئن، اچھی تخلیق تھیندی پئی ہے۔ ملتان ایں حوالے نال میں سمجھداں کہ سرائیکی ادب تخلیق تھیوݨ دے حوالے نال ملتان ٻہوں پچھاں ہے، ٻہوں پچھاں ہے، ٻہوں پچھاں ہے۔ اے حقیقت ہے۔ ملتان دے وچ میں آکھ سڳداں کہ پروموٹ تھیوݨ دا تاں ہک وسائل ہے، کیونکہ ہک وݙی سٹی ہے، وݙا شہر ہے، اوندے سہولتاں وی ٻنہاں اضلاع دی نسبت زیادہ ہن۔ او سہولتاں کوں ݙیہدے ہوئیں لوگ، مطلب، پروگرامنگ دے حوالے نال کروا گھنݨے یا پروموٹنگ دے حوالے نال اڳاں لوگ نکلدے تاں پئن، لیکن ادب تخلیق نئیں تھیندا پیا ملتان اچ۔ اچھا سوہݨا سئیں، تساں ساݙے سرائیکی ادب لکھݨ آلیں کیتے، نوجوانیں کیتے کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو اتے ساݙے ناظرین ݙیکھݨ آلیں کیتے کیا پیغام ݙیوݨا چاہسو سرائیکی جھوک ٹی وی؟ پیغام سرکار، سرائیکی جھوک ٹی وی دی طرفوں میں ناظرین کوں پیغام ایہو ݙیساں کہ ہک اردو دا شعر ہے کہ ”ورنہ تجھ کو یہ دفن کر دیں گے، زندگی کا نشان دے کوئی۔“ مطلب کہ تساں کجھ اینجھا کر ونڄو جیڑھا تہاݙے جیندیاں وی لوگ یاد رکھن اور تہاݙے مرݨ دے بعد وی یاد رکھن۔ تہاݙے اندر جو فن ہے نا، تساں ہوں فن کوں ہی اڳاں گھن کے آؤ۔ اپݨے اندر دی ڳالھ کوں فالو کرو اور اپݨے اندر دی کوئی ایسی ڳالھ کوں زیادہ فالو کرو کہ جیڑھی تہاݙے واسطے مطلب کہ آخرت دا باعث وی، نجات دا باعث وی بݨے، آخرت وچ نجات دا باعث وی بݨے اور ہیں دنیا تے وی تہاݙے واسطے راحت اور سکون دا باعث بݨے۔ تاں گزارش ایہو ہے کہ محبتاں ہک ٻئے نال ونڈاؤ، دلاں اچ دوریاں نہ پاؤ، کلوز تھیوو، ہک ٻئے نال محبتاں ونڈاؤ۔ اوں توں بعد کہ کوئی اینجھا کم اپݨی حیاتی اچ کر ونڄو جیڑھا تہاݙے مرݨ دے بعد یاد رکھیا ونڄے۔ جی سوہݨا سئیں، اے ہن نذر فرید بودلہ سئیں، ہݨے ساݙے نال ڳالھ مہاڑ کریندے پئے ہن، پیار محبت دیاں ڳالھیں کریندے پئے ہن۔ تے ساݙے پروگرام دا ویلا وی ختم تھیندا پئے۔ زندگی رہی تاں ول ملاقات تھیسی۔ اجازت ݙیسو اپݨے میزبان عبدالرزاق زاہد کوں۔ آوݨ آلے پروگرام یاراں نال بہاراں اچ ہک نویں دوست نال ولا تہاݙا ساݙا ڳانڈھا جڑسی۔ اللہ حافظ۔